Tilifizyun Tamaziɣt di Arbaṭ u ṭṭfam-aɣ-s. Paraḍa ajdid usizdeg n waman ixicwen g idan din Wad Law, ad tekkes ixecciwen x uɣza d rebḥa n Wad Law. Ug lazma n Lɛiraq, ɛad aydud aɛiraqi itmcuncuf ag tanḍim n Daɛic g ijn lɛadad n tneddam. D manaya ijjin inni iṭṭfan i Muqtada Ṣṣadr ffɣen ass-a ɣa barra, sɣuyyun, ugin x umi qqan tadaxxul ɛaskari n Mirikan. U gi Wacinṭun xḍan ijj n tabiḥt tamaziɣt n rɣnuj Ribab Fusion ḥuma tɣennej g ijn lɛadad n tneddam g Mirikan. Mrḥba seg-kum zi jdid. Paraḍa usizdeg n waman ixicwen g uɣza g Wad Law i izraɛ iḍennaṭ ujeǧǧid Muḥemmed wis sḍis ɣa-s rhimmet tameqrant, u ruxa paraḍa i tanitin ad sbeddun timxumber niɣ ttalawut ira itekken x imezdaɣ n tanitin u ispadar aɣza d rebḥa n Wad Law. Aṭṭfam kta ag Zahra Lhatef. Lmerkez n Wad Law yidwer deg wussan-a d rqebret i waṭṭas imezdaɣen n Lmeɣrib i traḥen ɣa-s i ufewwej d usari. Deg uzermeḍ n Lmeɣrib Wad Law gwan ad aysirin aṭṭas n lmacariɛ n ddsas di rmraḥ ttin ɣa yga ujeǧǧid Muḥemmed wis sḍis ad t-inṣer Rebbi di 2012, uca ad aysan ufser ad bnan ijn lmeḥṭa n lmuɛalaja lbiyulujiya n waman iwesxen, uca qber ma ad xedmen s lmeḥṭa-ya ṭrajan zay-s ad ṣun aẓri n tudert d waman uɛummi g umcan-a. احنا حاليا في المرحلة النهائية ديال التجهيز ونبدأ في شهر ديسمبر. Qqan ɣa di wussan ineggura n rxedmet di lmeḥṭa-ya. Zi ssa 15 diṣember 2014 teggar ad texdem. Ittṣeffa aman iwesxen amec kemmren g umcan-a. Ṭṭaqa n lmeḥṭa 3200 mitr mukɛeb di wass, min itccen, 30000 n iwdan i ɣa-s stafden. Teggar ad tuc aman ittṣeffan zi ddsa ɣer unniḍen. واحد المياه غتخرج بواحد التطهير الثالث، بحيث يكون صالح للاستعمالات ديال السقي وديال بعض الاستعمالات اللي يمكننا نستعملوه فيها. Ɛla ḥsab aṭṭas n ibriden i ḍfan zay-s aman iwesxen, ad ṭṭfan ca n tmesrayin ṭṭuwan, gwan ad ǧǧen aman iwesxen nqan, zemman zay-sen xedmen rmarret nniḍen, manaya iggar ad yessenja iɣẓar n Wad Law d aẓla zi rwsex d ttalawut. هاد المحطة هي محطة من نوع، lmeḥṭa-ya zi nnuɛ n lmuɛalaja lbiyulujiya, aman mbeɛd ma ttṣeffan tzemman zay-s xedmen di tfeǧǧaḥt d ca nniḍen. Ra tarnes x uẓri n tudert teggar ad teḥḍa aman n iɣẓar n Wad Law d rewsex zi ccawaṭiʼ d lxaṭar n ttalawut n tendint. من التلوث ومن المخاطر اللي كانت البيئية اللي كاينة. Zi ssa ɣar 2017 lmeḥṭa teggar ad tiri tewweḍ ad texdem s ṭṭaqa-nnes, ad tkemmer 3200 mitr mukɛeb mkur ass, teggar ad tṣeffa aman. Ljamaɛa lḥaḍariya n Wad Law iggar ad aysiri aman d amezdag. Wwḍent ass-a lmaṣaliḥ n raman g idan din Ṭanja s twiza ag lmudiriya tameqqrant uḥeṭṭu n raman n Lmeɣreb. Ṭṭfen ijj n tabiḥt xeddmen g lijram, ttamnen s ttaṭarruf u tɛeddan x ijn lɛadad ddunit iwdan g ccawariɛ n Ṭanja. Ccaten-ten s wuzran, snufan udmawen-nsen, ɛla ḥsab min d-yusin g lbalaɣ n lwizara n lumur n dixer n Lmeɣreb. Ug lazma n Lɛiraq, ɛad aydud aɛiraqi itmcuncuf jar-as netta ag tanḍim n Daɛic, g ijn lɛadad n tneddam d tḥawit n ddawla tamesremt g Lɛiraq d Ccam. D manaya ijjin inni iṭṭfan i Muqtada Ṣṣadr ffɣen ass-a ɣa barra, sɣuyyun, ugin x umi qqan ttadaxxul lɛaskari n Mirikan g Lɛiraq, u zi rḥiḍ nniḍen ddunit iɛiraqiyin d imasiḥiyin arewren ɣer Fransa, uggden zi Daɛic, ad sermen niɣ a ten-tneɣ. Walid Baqas. Imenɣi g Lɛiraq isul issuda. Ass-ad ḍerren mennaw imenɣan tama n temdint n Lmiqdadiya g lmuḥafaḍa n Dyala, dart tiyti n userday s taylalin. Tamdint n Lfelluja ula nettat, ḍerren gis mennaw imenɣan seg-s sin lmadaniyin, dart tiyti n userday, ɣif ma yenna is iga ideɣran n Daɛic. G tmazunt Baɣdad, ffɣen id walf n wid ay iwalan argaz n ddin Muqtada Ṣṣadr, afad ad inin uhu i ukeccum n Mirikan tamazirt-nsen. Tawada-yad tedda g yat luqt inna gis Muqtada Ṣṣadr is imla iwwet asrday n Mirikan ig ikcem akal n Lɛiraq. Ṣṣadr iḍulb ad ittiɛawwaḍ kullu ma ittiḍerran seg tiyti n taylalin n Mirikan. Ayad kullu g yat luqt g lkemn uggar n 150 n lajiʼ seg Lɛiraq Fransa, tamawast n twuriwin n berra n Fransa tenna is llajiʼin-ad gan seg mennaw ṭṭawaif, tzayd is temla taf i udawr d dari lli ma g izdeɣ ma g itɣima nnig wakal-nnes. Iwas, wis d-rata o lɛaṣima n Lyaman Ṣanɛa, sentan gis zi jdid imxumbar s ṣṣwarex jar lḥukuma d lḥutiyin, gr wuxt mi ksdjen iduqquẓn n ḥitn n wddin n lɛaṣima. Amux kkan imxumbar mɣan jar rɛaskar n Lyaman d lḥutiyin g ljamiɛ n Liman d tilfizyun n lḥukuma. Udna lwizara n lumur n dixr n Lyaman qa mnɛn asaw ɣa iffɣn ɣa barra s slaḥ. Wi ra iḍennat inna rrayis n Lyaman Ɛebd Ṛebbu Manṣur qa min sitimn ɣa min timsan g lɛaṣima Ṣanɛa, g unegraw ismunen ag iqqasn n dmura itbeddan ag lmubadara n Lxalij, ntal inqilab. Udni twiza ḍḍha dunnit jar lḥutiyin d inni ra itḍfan i rrayis i ra iǧan Ɛli Ɛebdalla Ṣaleḥ. Atḍfam ruxa min imsan ass zi jdid ag rbɛaḍ n tmura n ddunit, Zineb Lajbali. Ḥǧa ma tesbedden lvirus n Ebola, i s sibbat-nnes mmutn rux ukṭa zi 2600 ijjen u izmn nniḍen g lɣerb n Ifriqya, qa rzun ma tettwagg ijj n lbiɛta umamiya n uqṭuḥ n Ebola, itbedd xas Lumam Lmuttaḥida, mani rzun ma tessken ccan lfiraq ṭṭaliɛa n lbiɛta. Ɣa Ɣana, Libirya d Siralyon, i ɣa ssiwḍen tiwisi ɣa marra timura-nni, wa deggent tizmar temɣar, bac ad afn ccan ufuɣ ad sbedden lvirus n Ebola. Iwḍen ass-a ɣa Turkiya 49 n rrahain i tuɣa twaṭṭfen x ifassen n Tanḍim Ddawla Lislamiya di Lɛiraq, qa ufin di listiqbal-nsen Aḥmed Dawud Uɣlu, ameqqran n ineɣlafen n Turkiya, isbedd zzyara-nnes ɣa Abidjan bac ad isteqbal rrahain di muḥafaḍa n Canli Urfa di lḥudud n Turkiya ak Surya, mani ɛeqben-d marra itsen di ṭṭiyara n Uɣlu ɣa Anqara. Uxa d taslim n rrahain, yukked Uɣlu belli lɛamaliya qa tḥeqqeq s asalib istixbaratiya. Değerli vatandaşlarımız. Ukdn ass-a imḍebban n useqqim n temdint n Donetsk belli qa immut iḍennaḍ ijj umadani s sibbat n lqasf lmidfaɛi. U zi jiyat nnes qa ukdn rɛaskar n Ukranya belli nehni qa sbedden ccan imsellḥen n ddifaɛ ccɛbi, tuɣa rzun ma ṭṭfen lmaṭar n Donetsk, iṭṭfen-t rɛaskar n Ukranya. U qa imsar man aya di lweqt mani tuɣa msttfaqen marra iɣezdisen x lhudna g tnayin imalasn iɛdun. Dnna iḍennat lwizara n tfeǧǧaḥt d tugemra gar bḥurat qa numiru n ikran i iǧǧan ruxa i lmunasaba n rɛid ameqqran ad qidden ɛla ḥsab ṭṭalab i iǧǧan ṭṭaf n lɛarḍ i yiwḍen ɣa 7,7 mlayen uzeǧif. Zi nḥit nniḍen dnna lwizara qa ṣṣaḥt n ikran g Lmaɣrib qa tnqaɛ mliḥ, ṣuḥṭu iḍbiben d ddwawat d min tetten. U dga ass lɛuṣba n lwasaṭ n rryaḍa u miqan bina ljism gi Sala amsagar ag iṣaḥafiyen, imṣawaḍ akitsen lbaṭal ameɣrbi Ɛebdellaṭif Lgmiri, ig iǧan d lbaṭal gi rryaḍa n ttaḥaddiyat d lquwwa lbadaniya. Issiwr akidsen x isuraf iṣṣaf ḥetta wami giwweḍ d lbaṭal n Lmaɣrib. Ad ndwir ɣa Walid Baqqas. G ucḍaḍ n umnuggar n lɛuṣba n wammas n tmazirt n tunnunt n bina lajsam, isker lbaṭal Ɛebdellaṭif Lgumri, lbaṭal ameɣribi amaḍlan g tunnunt n ttaḥaddiyat d lquwwa lbadaniya, tifawt n wass-ad, yan umnuggar iwunfen d ṣṣaḥafa g tgemmi n tɛurma g temdint n Sla. Amnuggar-ad d igawin istisan s tunnunt-ad, da igan tamaynut g tmazirt-nneɣ. هذا اللقاء رأينا أننا Agraw nna nsker, afad ad nsnmili ineɣmasn ɣef tirruyza n wudm, nisin s tunnunt da, nzɛem tiɛurma ad t-id-skaren. الرياضة وتشجيع حتى الشباب اللي كيحب هاد الرياضة وكيحب الممارسة الرياضية. بغينا نبينوا لهم، Nra ad nsnaɛt mami iɣiy uryaz-dda at isker, nna ra d-igen amezwaru g Sla, acku ass n 21 ad yili ḥemzwar n lɛerc, unna iran ad yanni aryaz-d. نهار 21 عندنا إقصائية ديال بطولة كأس العرش باش الناس كاملين دوك اللي تحت اللواء ديالنا باش يجيو يتفرجوا في هذا البطل هذا. Tunnunt-ad da isker Ɛebdellaṭif Lgumri tga yat tunnunt ur itwassen bahra g tmazirt-nneɣ, max is tga yat tunnunt idrus yad as tekcem s tmazirt-nneɣ, da tḍalab yat ṣṣaḥt d yat twuri iɛtan, afad ad iɣiy bnadem ad t-isker. هذه الندوة الصحفية جات على غرار أن باش نوضحوا بعض الأمور. Ayddeɣ n wawal nra ad dik-s nsbayen kan isekkin xef tunnunt n uryaz iṣḥan g Lmeɣrib. Nḥemd i Ṛebbi, nsker tamesmunt n uryaz iṣḥan g Nnaḍur, da snimmireɣ aytma n tṛabut xef uyddeɣ sskern ɣifi. وصراحة وأنا، شنو نقول لك، كنشكر الإخوان تاع العصبة تاع الوسط ديال بناء الجسم على هاد البادرة هادي اللي قاموا بها. Amnuggar-ad iḥaḍer gis lɛumda n temdint n Sla d lmes'ulin n ljamiɛa tagellit n tunnunt n bina ljism, iga yat lmsibt n wawal ɣif askka n tunnunt-ad, d ma ixṣṣan ityaskar afad ad teddu s umnad. Ḥuma a tedda tmuat i tussna idurar, d wa d ccɛar i g iga iḍennaṭ anagraw l-iqlimi usari n Midelt, s twiza ag lɛamala n Midelt, i gin gis ij n ficta n rɣnuj tamqrant dunnit, u nta tgint s lmunasaba n lmihrajan n rɣnuj idurar i Imilcil. Nadya Ḥsisu, Riḍa Lbrahmi, Xalid Luṭfi. Turẓmen twiriwin n tassut tis 11 n umugar n Imilcil, s yan lfrḥ axatar nna yamun terbiɛin n uḥidus n Imilcil, tamatart n tẓuri n Ayt Ḥdiddu ittussen s lɣa iɣudan nna yt tella ttmart. Lmihrajan n musiqa l'aɛali ibda g 2003 g Imilcil, ncarek digs, nkni d imzwura da nefteḥ lmihrajan, nefteḥ lmusem n Sidi Ḥmad u Lemɣenni, nekka lmihrajanat akk, nsara lmeɣrib, timizar akk, lmihrajanat nekka-ten akk. Lmihrajan, hat iyya lmihrajan-nneɣ ad izdij, hat lḥamdu llah, bin clas, walu n ca lxṣan nna izdij n Ayt Ḥdiddu. Lmihrajan-nneɣ bedda dima, la ntsentiriya bedda, jujd-neɣ, bedda iɛezza, iɛezza kud ma nemma d jmaɛa. Am ku yaseggas, amugar da ittsmun inaẓuren d terbiɛin n uẓawan amaziɣ n Laṭlas anammas, am Ɛli Ɛebbari, iyan memmi-s n Imilcil. Aseggas-a ferḥex bzaf, ferḥex, lmucarakat tuf ɣur-i kull lmucarakat nna kkix, lmihrajanat nna kkix, ɛlaxac da g lulix, da g ɛellmex, ay usix, ag ṭṭḍex lfenn amezwaru. Les traditions, l'habillement, la musique est très, est beau, est belle, et une chose qu'on va connaître parce que le monde entier doit connaître ça, parce que c'est la tradition du peuple du Maroc et du peuple berbère. Da ntemna ad istamer, aya iḥla, da ittsaham mar ad d-ddun medden ad isinen lmenṭaqa n Imilcil, ttuyassen s bzaf n leḥwayej, s taqalid-nnes. Xef taɣzi n craḍ n wussan, ddan ad zrin imezdaɣ n Imilcil d inebyawen-nsen tizi n lfijṭa d lefrawiḥ, s lefḍel n umugar-nsen n Imilcil, nna mi iyya tamatart aseggas-ad: ad yidir wacal s tussna n idurar. Rɣaci n lɛaṣima Wacinṭun ira qa-sen ttrajan dabiɛt n rɣnuj imaziɣen imeɣrabiyen iḥudriyen Ribab Fusion, g ixsen dunnit rɣnuj-nsen, g umkan Millennium Stage. Ṭṭaf n ij n lɛadad dunnit n tterciḥat, uwḍen xḍan dabiɛt n Ribab Fusion ḥuma ad cakn g lbarnamaj Center Stage. Ag dabiɛt n Hoba Hoba Spirit d dabiɛt n Hind Ben Ali itwaxṣṣen s ucṭiḥ ajdid, ssarran g ij n lɛadad n tneddam u Mirikan ad mren rɣnuj-nsen. Ɛebdelḥakim Baqi ad tafham akid-s kta. Tarabbut dɣ n Ribab Fusion tameɣrabit tamaziɣt ityasin gid-sen yilan afad ad tamu g twada taẓawant i Washington Center Stage, ntta d trabbut n Hoba Hoba Spirit d trabbut n Hind Ben Ali n cṭiḥ amaynu, ad urrint i tseggwin n temnaḍin n Mirikan. Ttaqafa-nneɣ tameɣribit, yaɛni lla gis lɛadad n lmasayl, lla gis lɛadad n lmasayl, yaɛni lḥwayj lli fulkin bac ad tent ssen middn ɣid ɣ Amrika, yaɛni men ttaqafa-nneɣ, yaɛni a nttini ttaqafa, a nttini aḥwac, a nttini ttaqafa, a nttini les rythmes, a nttini les gammes, a nttini les instruments, a nttini rribab, a nttini luṭar, a nttini tagnza, a nttini, yaɛni, lgenbri, a nttini tagnawit. Nucka-d ɣid bac a nɛerref s ttaqafa l'amaziɣiya, ttaqafa lgnawiya, tagnawit, ɣ les instruments traditionnels n lmeɣrib, zund rribab, zund lgenbri, zund nnaqus, ṭṭamṭam, غير les instruments اللي ما تيعرفوهمش الناس هنايا. Aydud dɣ dda ittawin cigan n trabbutin y umaḍal ira ad issumu aẓawan amaziɣ yaṭfuten. Imkinna ittuyassen mas aẓawan amaziɣ ixater, iqbur y umezruy. Wizarat lxarijiya l'amrikiya lli kraygat aseggas ar tskar yan l'appel à projets, yan lbernamaj, ar gis tcarakn lfennanin n mnnaw dduwal. Lɛam-ad xtarn tamazirt n lmeɣrib d Bakistan d Lvitnam. Ɣran gis i ya lɛadad n inaẓuren, gisn mejmuɛa n Ribab Fusion. Da as nssutur i trabbut n Ribab Fusion tamaziɣt d trabbutin dɣ yaḍn ad amẓen tadɣarat s yis-sent s uẓawan y umaḍal, acku lmeɣrib tamazirt n unnurẓem xf umaynu d uqbur.